Tangsi neli men Longbison Teron, pini abirta abang ke Karbi Anglong News First channel atum ta hack detlo pusi karjulong. Lapen ladet pen atum tu karjulong. Tiluk Dur achannel ta hack pidetlo. Tiluk Dur achannel ke-ong lo ka na. 1 million vet lang Karbi achannel along pen ong nailo pili kudam ta choklo. Sitame all whole pen ke kom nailo pili matha damlo. Sitame News First Karbi Anglong ta hack detlo. Lapen det Tiluk Dur channel aphan ta hack detlo. Lapen dothulang aphrangsi ke hack cheng e Karbi atum aphan e Jinu Vlogs achannel. Sitame alangli abang e chelonglok. Non jo lang-ik tha. Lapu-an alangleng elo sitame latum ini si subscriber pa-ong nang. Ali abang lo. Lapen Tiluk Dur channel lang-ik tha. Tiluk Dur channel ta 1 million leng elo, sitame alangli channel hack pidetlo. Lasi amalik abang ke kachiru ko ano ni aning ke-oi ko lang-ik tha. Ready lo, oi, ready lo, ma? Ready lo, ready lo. Okay. One, two, three, action. Salam, nang pangin tu apa sendal bekar tu. Sah, play serang. Oh, welcome back to my YouTube channel. You know, netum 100K subscriber kele aphan netum kabor-i loklo. Lasi cameraman, lahai patlang thayo kita. Jo, Karbi itum Karbi Anglong ta ter pegan nang ke, bang nang se phodun de ke ter ke. Ani top si ke sini ke exam ni exam de yo je. Ne channel sitame 100K subscriber le dapo lasi nanglitum nangpale dun back to de. Karbi Anglong arat atum aphan ne channel lo subscribe kre dai tiri. Karbi Anglong sitame kesa salo ko non Golden Jubilee. Halo bang tumai. Video shooting thek le phe ko. Thek lo tiko lasi nang arjule. Son phe ko. Oh, jirpo tum baja. Apor be, apor be. Dah, mo nang chingki po. Ne vlog banai si. Wa ko, ini si jirpo na. Nang chingki na buka na buka. Dah mo to. Mo nang chingki po buka ji tadi. Damo dama kam ko, nang channel hack det mo ke. Na si nang hack ne po, po ma ko ne channel aphan le, tha ko ne channel men than than latum ha. Tiluk Dur channel bhai lake. Mo nangtum ne nangtum nang bajok le nang hack ko sitame ke hack ko me Tiluk Dur bola dak ma. Ba ko video nang ano. Dah. Ya non itu. Ba ko prek si ba ko la sumnit ke. Achannel ke hack pi data li sala. Ichu ichu ni tu ko chul dia mo se. Adu ne ma ko tumhale pilo achu pilo hai ko sa. Ha, korja ha. Jete kali. Ba ya le sthana dame. Ya non itum Tiluk Dur channel ahin pen dak san san kuna anglong anang ya lo. Ya non dak sitame ter pe ya sitame matha nangne lo. Non Karbi Festival sitame nangne le ko lasi pangthir pon bom lo mir sitame e lap lo. La ufor jang lo ko nang ka. Ladak sitame solar ami me laban lo chulom ke sitame non alogai pon lok ko. Hei, kak, shooting na ni la, anda ko ano geding, udah ala le ni, ni kafe ni kimi yo. 100K ke le put ko la nang ni hui tum tar la ho, tangka. Nang ta nang girlfriend hon, pajui ponong ko. To tang, chiro ko non ke, ide da mang hem da. Ablu na. Da mang. Dot ko, ide ba me ho video ha, ke me video. Copyright pa pide de. Ile. La ma se channel. Ni siap amalik ba channel la ni la serap dan chat de. Patang serap mo achi chot na patang na. Patang la. Achi lun chot. Thanks for watching, patang na. Tiluk Dur. Chalo. Oh, tan, chalo, upload pa dia. Title le pilo, oh, Vlogs 2023. KYF nang ke le lo, ko vlogs le bana. Ko dia upload nang le. To bichok. Oh, tu. Itum channel lo dun jet ko. Thon, itum. To ko lo dun jet lo thon. Ko. Koson ko. Mona check ma sai lang lang ta ho. Ko lang lu chok lo ko ini ini si. Ko. Ko. Chu he ji Jinu Vlogs pan ke hack la. Jo editing point video so dak ya men jo. Ko. Check si nang itum channel. Nang account mang do si nang de. Tiluk Dur betok lo non ke. Amen chelar plak le non ke. Komat atum ni ko, itum akhei atum ne mate. Bang atum tong kehek lo ne di. Nephan te ini si 1 million subscriber ke liye bang nang happy telo komat idu di rengsa pa ni gaya. Lasi nanglitum ta chere tu he kardom pe kardom. Thanks for watching. Like and comment. Subscribe.